Оланныд кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Кыдзи велӧдасны локтан воӧ? 1 сентября сюда придут только 40 детей. Причём в первый класс придёт только один ребёнок. Ухтаын мӧвпалӧны тупкыны Югӧр микрорайонын школа. Эм мый выльмӧдны Емваын. Что касается парка, у нас разговоры уже ведутся давно, в течение нескольких лет. Некымын лун мысти Комиын заводитчас лӧсьыд карса гӧгӧртас уджтас серти инъяс бӧрйӧм. Коми кыв радейтӧмӧн. И зэв любӧ, кор челядьыс сьылӧны и йӧктӧны, и кывбуръяс висьталӧны. Сійӧ зэв рад. Сыктывкарын сизимӧдысь пансис «Коми велӧдысь» республикаса конкурс. 800 миллион шайт сідз шусяна школьнӧй туйяс дзоньталӧм вылӧ республикаса бюджетысь районъясӧ вичмӧдасны майын. Сьӧмыс лоӧ индӧма регионса юралысьлӧн тшӧктӧм серти 15-сянь 90 миллион шайтӧдз муниципалитет вылӧ. Тшӧтш субсидияяс вылӧ дзоньталасны кык пос: Луздор районын Летка ю да Вуктыл юяс вомӧн. Будут приведены в нормативное состояние наиболее разрушенные участки автодорог местного значения, задействованные в школьных маршрутах. Задача администрации муниципальных образований — сформировать перечень объектов, объемов предстоящих работ, провести процедуры конкурсные и контролировать ход выполнения работ. Понятно, что мы должны это все закончить до наступления холодного периода и снежного покрова в 2022 году. Матысса кадӧ заводитасны уджавны «Безопасные качественные дороги» уджтас серти. Вольсаласны 290 сюрс квадрат метра туй веркӧс. Ставнас таво нацпроект серти регионын выльмӧдасны 35 километра туй. Тайӧ регионса вит юкӧн и 14 Сыктывкарын. Дзоньталасны нӧшта Крючинушка ю вомӧн пос, мый Сыктывкар — Ухта туйын, вежлаласны и туй вывса би. Ухтаын мӧвпалӧны тупкыны Югӧр микрорайонын школа. Велӧдчан во помалӧм бӧрын челядьӧс юкласны карса школаясӧ. Помкаыс челядьыс этша, стрӧйбаыс важ. Мыйла тадзи артмӧ, Ухтаысь репортажын. Югӧр микрорайонын 3 час лунӧ квайтӧд школаын велӧдчысь да велӧдысьяс абуӧсь нин. Миянлысь снимайтысь котырӧс паныдалӧны сӧмын веськӧдлысьяс. Талун кежлӧ тані велӧдчӧ сӧмын 46 ныв-зон. Кызвын учительыс татчӧ волывлӧ Ухтаысь. Унджыкыс олӧма, Югӧр лыддьыссьӧ карлӧн микрорайонын. И «Земский учитель» программа тані оз уджав. Та вӧсна выль специалистъяс татчӧ оз локны. Велӧдчысьлӧн лыдыс оз жӧ сод. Из 15 человек 10. 15 мортысь 10-ыс пенсия вылын нин. Мукӧд школаын эм 75 вакансия. Татчӧ том специалистъяс оз локны. Детсадлӧн выпуск вылӧ видзӧдны кӧ 22-ӧд, 23-ӧд воясӧ, татчӧ локтас сӧмын 40 кагук. И тыдалӧ, мый унджык челядь оз ло. Школалӧн стрӧйбаыс важмӧма нин. Ӧти джынсӧ кыпӧдлісны 32 во сайын, мӧдсӧ 50. Вевтыс виялӧ, шоныдӧн могмӧдан системаыс киссян выйын. Школасӧ колӧ тыр-бура дзоньтавны, но муниципалитетлӧн сьӧмыс абу. Администрация ёна нин отсасис: 2015-ӧд, 16-ӧд воясӧ тані лёкмис челядьлӧн тӧдӧмлуныс. Та вӧсна физика да математика велӧдысьясӧс татчӧ вайлывлісны карысь велӧдан управлениелӧн машинаӧн. Тадзи ныв-зон вермисны сдайтны экзаменъяссӧ. Талун 46 велӧдчысь пиысь сӧмын квайтыс велӧдчӧны бура. Микрорайонса унджык олысь вуджӧдісны ассьыныс быдтассӧ мукӧд школаӧ. Но кодъяс оз кӧсйыны тадзи вӧчны, налы оз кажитчы, мый велӧдчанінсӧ кӧсйӧны тупкыны. У меня ребёнок учится в шестом Менам нылӧй велӧдчӧ квайтӧд классын. Машина менам абу, а ӧд сійӧс колӧ нуны да вайны. Бать-мам полӧны, мый тыр арлыдтӧмаӧс вошасны карса школаын. Унаӧн чайтӧны, мый автобус вылӧ ковмас уна сьӧм. Ухтаса мэрияын эскӧдісны, мый кутасны новлӧдлыны челядьӧс микрорайонсянь велӧдчанінӧдз и бӧр. Накӧд лоӧ колльӧдысь верстьӧ морт. Машу сюда, Федю сюда, высадили, все. Машаӧс татчӧ, Федяӧс сэтчӧ. Мунісны, чеччӧдісны. Торъя морт кутас чукӧртны челядьсӧ школаӧ мунігӧн да гортас бӧр вайигӧн. Медшӧрыс, югӧрса челядь вермасны босьтны бур тӧдӧмлун. Ветлӧдлӧны секцияяс да кружокъясӧ. Здесь уже с начальной школы. Тані начальнӧй школасянь нин найӧ пырӧдчасны велӧдчӧмӧ, бӧръясны кажитчана туйвизьяс. Шуам, техническӧй туйвизьын вермасны пырны велӧдчыны торъя школаӧ, гуманитарнӧй туйвизь серти миян эм торъя класс. Ухтаса мэрия серти, квайтӧд школа тупкӧм — тайӧ дзик ӧти петан туй. Челядь помаласны тайӧ велӧдчан восӧ да найӧс разӧдасны 19-ӧд да витӧд велӧдчанінъясӧ. Елена Кононова, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал. 371 миллиард шайт чукӧртӧма вотъяс отсӧгӧн кольӧм во Комиын. Тайӧ кык пӧв унджык 2020-ӧд пандемияса во дорысь. Та йылысь «Министркӧд час» уджтас дырйи висьталіс регионса сьӧм ведомствоӧн веськӧдлысьлӧн удж вӧчысь Владимир Казаков. 21-й, да, год? Воыс эз кокни вӧв, но республикаса правительстволӧн артмис ладмӧдны бюджет. Колана ногӧн юкліны став рӧскод. На лыдын и йӧз водзын кӧсйысьӧмъяс. Республика и водзӧ колана ногӧн да ас кадӧ вештӧ вотъяс. Рӧскодыс кольӧм воысь 116 миллиард шайт. 80-сӧ ыстасны социальнӧй юкӧнӧ, а йӧзкостса бюджет подулын олӧмӧ пӧртӧма 440 уджтас. Федеральнӧй тшупӧдын Комилысь тайӧ туйвизьсӧ ошкӧны. В рамках проекта трудоустроено 234 гражданина. Уджтас подулын удж сетӧма 234 мортлы. Сьӧмыс муніс 260 миллион шайт. Та кындзи 47 миллионыс вӧлі сетӧма районъяслы. Йӧзкостса бюджет уджтасын бура петкӧдчӧмысь ошкӧм пыдди да йӧзкостса вӧзйӧмъясысь. Таво йӧзлысь вӧзйӧмъяс олӧмӧ пӧртӧм вылӧ сьӧмсӧ содтісны 400 миллионӧдз. Тайӧ отсалас матӧ 500 уджтаслы. Некымын лун мысти Комиын заводитчас «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти инъяс бӧрйӧм. Таво пырӧдчӧны кӧкъямыс кар да Зӧвсьӧрт посёлок. Регионса олысьяс вермасны сетны гӧлӧсъяс йӧр, улич, парк да мукӧд местаяс вӧсна. Кутшӧм уджтасъяс вӧзйӧны Емваын, висьталас Елена Хозяинова. 14 общественнӧй ин да сизим керка йӧр лӧсьӧдісны Емваын нёль воӧн. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» федеральнӧй уджтас подулын ассьыс чужӧмбансӧ вежӧ карлӧн пыр унджык юкӧн. В этом году у нас всего два проекта. Это у нас две... Таво лӧсьӧдам подаяслы кык туй, нӧшта ӧтиӧс вӧчам кык тшупӧдын. Таво сійӧс сӧмын югзьӧдам, а со, шуам, мозкиыс, мый нюжалӧ Дзержинскӧй уличӧд, ми выльысь вольсалам. Югзьӧдам да сувтӧдам сэтчӧ лӧп чукӧртан урнаяс. Уджӧ босьтчасны, кор дзикӧдз сылас лым. Таӧдз Емваын олысьяслы колӧ бӧрйыны инъяс, мый выльмӧдасны локтан воын нин. Ӧтиыс — семьяяслӧн шойччан парк. Что касается парка, у нас разговоры уже ведутся давно, в течение нескольких... Парк лӧсьӧдӧм йылысь миян важӧн нин сёрнитӧны, но доддьыс неважӧн вӧрзис. Сэтчӧ нюжӧдісны нин би проводъяс, лӧсьӧдісны площадкаяс. Лым сылас да босьтчам уджӧ. А паркыс зэв ёна колӧ карса войтырлы, торйӧн нин семьяяслы. Ӧтпырӧс кадсӧ коллявны ёна некӧн. Йӧзыс кӧ бӧръясны тайӧ проектсӧ, локтан воын татчӧ сувтӧдасны потшӧс, лабичьяс да челядьлы площадка. Но та дырйи йӧзыс вермасны бӧрйыны и машинаяслы выль сувтланін. У нас всего две территории на голосовании будет. Вторая — это у нас... Бӧрйыны кутам кык проектысь. Ӧтарыс — тайӧ машинаяслы сувтланін. Карын татшӧм иныс абу. Кӧрт чибӧяссӧ шоперъяс кольӧны туй бокӧ. И тадзи оз позь. Сетны ассьыныс гӧлӧссӧ карса войтыр вермасны апрель 15-ӧдсянь май 30-ӧд лунӧдз. Ставнас уджтасӧ пырӧдчӧ кӧкъямыс кар. Тайӧ Сыктывкар, Печора, Усинск, Сосногорск, Ухта, Емва, Воркута, Инта да Зӧвсьӧрт посёлок. Гӧлӧсуйтны позьӧ некымын ногӧн. Тайӧ za.gorodsreda.ru сайтын, «Госуслуги. Решаем вместе» платформаын, муниципалитетъяслӧн сайтын да волонтёръяслӧн приложение отсӧгӧн. Сідзжӧ каръясын кутасны уджавны том йӧз, кодъяс отсаласны йӧзлы сетны ассьыныс гӧлӧссӧ. Елена Хозяинова, Наталья Юрина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын сизимӧдысь пансис «Коми велӧдысь» республикаса конкурс. Коми кыв медбур велӧдысь ним вӧсна тышкасясны сизим педагог. Тайӧ и велӧдысь, и кагульничаяс. Куим лунӧн петкӧдласны став кужӧмлун. Кыдзи велӧдны радейтны чужан кыв, висьталас Елена Кононова. Ме чужи арся лым якӧдзыд лунӧ. Со тай, джодж вольӧ сылы. Еджыд туй. Тадзи гортын моз лабич вылын пукалӧмӧн, джодждӧра кыӧмӧн, лабутнӧя висьталӧ аслас олӧм йылысь конкурсӧ пырӧдчысь Надежда Севергина. Сыктывдін районысь кагульничалы пудъясьӧм бӧрын ковмис тышӧ уськӧдчыны медводдзаӧн. Педагог полӧм оз петкӧдлы, опытыс ыджыд, 32 во нин уджалӧ. Велӧдӧ зонпосниӧс сёрнитны комиӧн. Ёна вӧдитчӧ талунъя технологияясӧн и, дерт жӧ, накӧд пыр ворсӧ. Но ми асьным ичӧт челядьыскӧд ёна велӧдам. И быд конкурсӧ пырӧдчам. И зэв любӧ, кор челядьыс сьылӧны и йӧктӧны, и кывбуръяс висьталӧны. Зэв рад. Петкӧдлыны сямлун, кӧсйӧмъяс, кужӧмлун, висьтавны национальнӧй костюм йылысь. Конкурслӧн медводдза задание — визитнӧй карточка кежлӧ дасьтысисны творческӧя. Медбур ним вӧсна тышӧ пырӧдчис сизим морт. Тайӧ и кагульничаяс, и велӧдысьяс. Найӧ бура венісны медводдза тшупӧдсӧ, ӧні найӧс виччысьӧ сьӧкыдджык вен. Конкурентъяс вылӧ пыр видзӧдӧмӧн. Медшӧр оружиеыс — выль мӧвпъяс да методикаяс. Коми национальнӧй гимназияын велӧдысь Светлана Тарабукина мастер-класс вылын кӧсйӧ петкӧдлыны ассьыс выльпыртӧм. Кор челядьыс уджалӧны чукӧръясӧн, ӧта-мӧднысӧ кылӧны, кужӧны лӧсьыда сёрнитчыны. И сійӧ менам медся, наверное, ыджыд мог, медым челядьыс кужисны сёрнитны ӧта-мӧд костас. Ӧд ӧні миян вывті уна телефон, гаджетъяс, телевизор пыр да ылӧдчантор, позьӧ шуны. И меным окота, мед эськӧ найӧ ас костаныс ёнджыка сёрнитісны. Заочнӧй тшупӧдӧ 196, очнӧйӧ 73 пырӧдчысь. Ӧкмыс вермысь. «Коми велӧдысь» республикаса конкурс 2016-ӧд восянь нин чукӧртӧ аслас борд улӧ найӧс, кодъяс челядьӧс велӧдӧны радейтны да пыдди пуктыны чужан кыв. Конкурсыс колана, тайӧ миян абу сӧмын конкурс, тайӧ миян гаж медводз. Эм позянлун локны велӧдысьяслы, сёрнитны, паныдасьны, юксьыны, вот тайӧ налы медся ёна колӧ. Талун республикаса школаясын вӧчӧны ставсӧ, медым коми кыв велӧдны вӧлі лӧсьыд. Йӧзӧдӧны учебникъяс, дасьтӧны кабинетъяс. Педагогыс тырмымӧн, эскӧдӧ велӧдан министр. Талун коми кыв кыдзи чужан велӧдӧны республикаса 65 школаын. Зэв унаӧн велӧдӧны сійӧс кыдзи канмуса. Во всех остальных школах в обязательном порядке. Мукӧд став школаын велӧдӧны этнокультурнӧй туйвизя предметъяс. Тайӧ Коми крайлӧн литература, история, география и мукӧд уна туйвизь. Быд арлыдалы аслас предмет. «Коми велӧдысь» конкурс — тайӧ коми кыв велӧдӧмын медводз выль практикъяс, выль уджалан ног. Ставсӧ тайӧс паськӧдасны регионса школаясын. А сыӧдз конкурсантъяс дасьтысьӧны нӧшта ӧти тыш кежлӧ. Аски велӧдысьяс петкӧдласны восьса урокъяс Межадорса школаын. А кагульничаяс занятие нуӧдасны юркарса 93-ӧд детсадын. Коймӧд луннас мастер-класс бӧрын лоас тӧдса, коді лоис медбурӧн. Сылы и ковмас дорйыны республиканымӧс Москваын. Воддза воясӧ миян сэтысь волывлісны приза местаясӧн. Елена Кононова, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Регионса юяс вылын кыптӧ ва. Синоптикъяс серти, шоныд поводдя вӧсна Летка, Луза да Эжва катыдса юясын йи вӧснялӧ, эмӧсь нин и восьса инъяс. А мукӧд юясын тӧв на, серпасыс тайӧ кад кежлӧ шӧркодь. А юркарын ас тулыс — «Сыктывкарса тулыс», пансис 32-ӧдысь. Восьтӧм вылас воисны странаса нималана театръясысь артистъяс. А фестивальлӧн ыджыд гӧсьтӧн лоис «Ягморт» балетын Райдалысь медводдза роль ворсысь. Петкӧдласны сійӧс и таво. Студияын Павел Королёв. Сыктывкарӧ воис дыр виччысяна тулыс, а сыкӧд ӧтув и шылад да искусстволӧн гаж. Опера да балет театрлӧн сценаын пансис 32-ӧд «Сыктывкарса тулыс» фестиваль. Таво сійӧс восьтіс петкӧдлӧм нин спектакль, а ӧд кольӧм воясӧ век дасьтылісны кутшӧмкӧ ыджыд премьера. Но та вылӧ видзӧдтӧг фестивальсӧ котыртысьяслӧн артмис чукӧртны ыджыд кодзувъяслысь быдса десант. Сыктывкарӧ воисны 30-ысь унджык шылад ворсысь, сьылысь да йӧктысь, кодъяс петкӧдчӧны медбур театръясын. Зритель на этом фестивале увидит огромное разнообразие приглашённых звёзд. Видзӧдысьяс вермасны нимкодясьны артистъясӧн, кодъяс воисны миян дорӧ мукӧд регионъясысь. Буретш таӧн торъялӧ тавося фестивальыс. Дерт, миян театр дасьтіс фестиваль кежлӧ медбур спектакльяс. Тайӧ балет, опера, симфоническӧй шыладлӧн концертъяс да мукӧд гырысь петкӧдчӧмъяс. Нималана артистъяс нимкодьӧдісны нин сыктывкарса видзӧдысьясӧс «Щелкунчик», «Эсмеральда», «Баядерка», «Жизель» да «Дон Кихотысь» юкӧнъясӧн. Кыдзи висьталӧны артистъяс, сыктывкарса войтырлӧн ёна нин бырис гажыс ыджыд искусствоысь. Та вӧсна найӧ зэв пӧся вочаалісны гастролёръясӧс. На самом деле, при... Зэв бура вочаалісны. Москваын ми велалім нин асланым видзӧдысьяс дорӧ. Найӧ неуна кӧдзыдджыкӧсь, позьӧ кӧ сідз шуны. А тані видзӧдысьяслӧн синъясыс ӧзйӧны. Фестивальлӧн афишаын «Ягморт» балет, мый важӧн нин лоис театр да республикалӧн визитнӧй карточкаӧн. Кольӧм во нималана балетсӧ, позьӧ шуны, выльысь гижисны. Таво «Сыктывкарса тулыс» фестивальӧ воис Комилӧн медводдза профессиональнӧй балерина да Райдаӧс медводдза ворсысь Ольга Коханчук. Выльмӧдӧм «Ягмортсӧ» удитіс нин видзӧдны да ошкыны, но бур кывйӧн казьтыліс и важся балетсӧ. А в Северодвинск, в Архангельск ездили по гастролям. Гастрольясӧн ёна ветлім Северодвинск, Архангельскӧ. Быд гожӧм кык тӧлысь кежлӧ ветлім кытчӧкӧ концертъясӧн. И, дерт жӧ, та дырйи быть ворсім «Ягморт». Коркӧ воим Северодвинскӧ, а сэні Хрущёв примитіс ваувса пыж. Йӧзыс концертасян залын тыр, а заводӧн, кӧні вӧчисны подлодкасӧ, веськӧдіс мужичӧй, кодӧс зэв ёна радейтіс балет. Волывліс видзӧдлыны дзик быд спектакль. Классическӧй искусство радейтысьяслы дасьтісны балетлысь эм нёль рытпук, нёль концерт да кык опера. Кык вежонӧн театрлӧн сценаысь юркарса олысь да гӧсьтъяс вермасны видзӧдны «Тысяча и одна ночь», «Любовный напиток» да «Пиковая дама», а нӧшта кывзыны симфоническӧй шылад. Сигӧртасны фестивальсӧ апрель 29-ӧд лунӧ кыпыд гала-концертӧн. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Елена Красильникова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Республикаысь медся енбиа том музыкантъясӧс чукӧртісны юркарын шылада ворсӧмъяс. Олимпиада муніс Коми Республикаса Юралысь бердын искусствояс гимназияын. Кужанлунъяс петкӧдлісны 96 морт, нуӧдісны эз сӧмын конкурсъяс, но и концерт да экскурсияяс. Ыджыд ух, бременскӧй музыкантъяс, маэстро гусля, хрустальнӧй камертон. Сольфеджио да музыкальнӧй литератураӧн челядь ордйысьӧны. Тайӧ и предметъяс костын йитӧд. Я родилась из зёрнышка, а ласточка мой друг. Меня под красным солнышком дюймовочкой зовут. Искусствояс гимназияын роч кыв да математика декадаяс кындзи мунӧны и творческӧйяс. Ӧти татшӧмысь и чужисны олимпийскӧй музыкальнӧй ворсӧмъяс. 2010-ӧд восянь гимназияӧ воӧны став регион пасьталаысь енбиа том йӧз. Мы учимся в гимназии с первого класса сольфеджио. Ми велӧдам гимназияын медводдза классянь сольфеджио. И шуам видлыны ас вынъяс таын. Видзӧдлам, мый артмас миян. Таво шылада ворсӧмъяс босьтісны президентскӧй грантъяс фондысь отсӧг. Та вӧсна и культура программа вӧлі. «Асъя кыа» ансамбльлӧн постановка, «Метель» шылада литературнӧй композиция, экскурсия, концерт. Куим лун чӧж ставыс муніс. Усогорскысь педагог Алёна Чехова воис гимназияӧ ӧти конкурс нуӧдны. Тшӧтш и куим петкӧдчысьӧс вайис. Это очень такой большой, мощный толчок в мир музыки. Тайӧ музыка мирӧ ыджыд воськов. Найӧ сы вылӧ мӧд синъясӧн видзӧдлісны. И корисны, медым ме тшӧтш нуӧда гортын тадзи. Челядь ёна радӧсь. Республикалы шылада олимпиада ёна колӧ, шуӧны экспертъяс. Регионын оз тырмыны музыка кузя теория велӧдысьяс. А тайӧ абу кокни наука. Во многих музыкальных школах. Уна музыкальнӧй школаын абуӧсь велӧдысьяс, колӧ теория цикл сетны. Ми корсям найӧс и кутам быдтыны, сетам позянлун петкӧдчыны и кутам лача, мый найӧ бӧръясны музыковедлысь профессия. 96 петкӧдчысь куим тшупӧдын. И быдын ас вермысь, а медся вежӧраяслы вичмас олимпийскӧй медаль. «Шонді югӧръяс» — тайӧ художественнӧй гимнастика кузя республикаса турнир. Панйысьӧны Коми да Киров обласьтысь 450 спортсменка. Ставныс котыртӧма «Демография» нацпроект подулын. Донъялӧны нывкаясӧс ас шера и котырӧн. Таво регионса федерация пасйӧ 15 во, и такӧд йитӧдын ставлы козин. Мирын кык пӧвста чемпионка Екатерина Селезнёвасянь мастер-класс. Девочки все очень стараются. Нывъяс зэв ёна зільӧны, синъяс ӧзйӧны, таысь нимкодь. Ме став нывкалы сиа радейтны уджсӧ сьӧлӧмсянь, радейтӧг нинӧм оз артмы. Это очень хорошая мотивация для детей. Именно... Тайӧ зэв бура ышӧдӧ челядьӧс сӧвмыны, найӧ оз сӧмын кодзувӧс аддзыны, Катя нӧшта зэв бура петкӧдлӧ, челядьлы кажитчӧ, видлӧны сідзжӧ вӧчны. Юркарын Эжваса 30-ӧд школаын кык во нин водзвӧстчӧны самбоӧн. 20-ӧд воын велӧданін йитчис «Школаа самбо» ставроссияса уджтас дорӧ. Нуӧдӧны самбо и физкультура урокъяс дырйи. А такӧдӧ проектыс пырӧ оз нин ӧти сыктывкарса школаӧ. На данный момент на территории города Сыктывкара у нас... Талун кежлӧ Сыктывкарын кӧкъямыс школа пырӧдчӧны «Самбо в школу» уджтасӧ. Тренируйтчӧ матӧ 750 ныв-зон. Ме думысь, тайӧ абу ичӧт лыдпас. Кӧсъям водзӧ сӧвмӧдны проектсӧ, медым унджык школа вермис пырӧдчыны тайӧ уджас. Уна эмбур оз и ков, сӧмын форма да венласян мат. Сійӧс ньӧбисны регионса веськӧдлысьлӧн отсӧгӧн. Колӧ содтыны, мый самбо ёна воӧ сьӧлӧм вылас оз сӧмын зонкаяслы, но и нывъяслы. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, аддзысям.